Sa ka pasé trè, trè, trè byen. An ka fè on bèl pwomosyon avè nouvèl albòm a Oxygène des Îles. Épi lé radyo ka byen pèsèvwa albòm-la. Épi sa ka fè an plézi. Sa ka fè an plézi menm, menm, menm. Èskè sa difisil dè pwomosyoné on albòm? Ou sav, sé on travay ki toujou difisil dè pwomosyoné on albòm, paskè fò'w pasé adan tout sé radyo-la, fò'w ba tout sé radyo-la pwodui-la, é fò'w pran tan pou tout, tout, tout sé radyo-la. Wè. Alò, sé on travay d'arrache-pied a fè, on travay d'acharnement, fò'w anlè sa, épi fò pa ou néglijé pon moun. Alò, pou nou byen komansé, palé nou tibwen dè Christian Fabroni. Ki moun ki Christian Fabroni? Ben, Christian Fabroni, sé on Abiswa déja, oké? Mwen fèt Zabitan, é an sé on moun Zabitan, rèsté Zabitan jiska laj dè 18 an, épi apré, an vin an pati an Frans, an fè sèvis militè an mwen, apré, an rèsté anba-la. Épi, de fil en aiguille, an vin rankontré dé zanmi, bon, kon Tony Léveillé, on gran nonm déja, misyé mété mwen adan mizik-la, paskè an té ja ka fè tibwen mizik isi, mé an té ka tchoké. Épi lè an rivé an Frans, an vini, an jwenn avè misyé Tony Léveillé, boug ki pran mwen anba bra a'y, épi ki mété mwen a fè lé kabaré avè'y. En fil en aiguille, apré sa, an vin rankontré misyé Otto Jocelyn, misyé Harry Gadivèlza ki ja kité nou, é bokou, bokou dè moun. Apré sa, an vini travay avè Michel Nerplat, Philippe Dilo, monté lè gwoup Viagrason. Apré gwoup Viagrason, an vini fondé lè gwoup Oxygène des Îles. Mé ka ki ba'w anvi dè rètwouvé'w adan mizik-la? Oh, kon yo ka di sa, nou sé on fanmi mizisyen. Nou sé on fanmi mizisyen, an ni on tonton ka jwé mizik, on tonton ki jwé an Typical Combo, é an ni on sè mwen, dènyé ti sè mwen, ki adan mizik-la osi, ka chanté adan Kaoka. Adan Noël Kakadò osi. Noël Kakadò osi, Noël Kakadò osi. É an ni ti frè mwen, misyé té an Didi, bon, yè, jan lésé sa tonbé aprézan. Épi, ou sav, sa té ka koulé dè sous. Épi sé la mwen adan mizik-la dépi lontan, dépi lontan, dépi lontan menm. An ki jan ou ka fè enspiré'w pou konpozé? An ka enspiré mwen dè, kwa, vréman, avè'w nou ka palé la, an pé enspiré mwen déja dè sa nou ka di la. An ka enspiré mwen dè lavi, an ka enspiré mwen di kotidyen, an ka enspiré mwen dè laktyalité, dè tout sa ki ka fèt, dè on biten ki pé fè'w pléré, on biten ki pé fè'w ri, an ka enspiré mwen dè tout sa. Anfèt, an ka enspiré mwen dè lavi, di kotidyen. Wè. Jòdi-la, sa ka fè konbyen albòm? Jòdi-la ka fè mwen, an ké konté an gwo, antrè albòm solo épi albòm k'an ja chanté si dòt biten, an ké di, o mwen, on douzèn, 13, on 12, 13 albòm. Wè. An ki jan sé kolaborasyon-la ka pasé? Kolaborasyon avè dòt mizisyen, ou ka di, ou dòt atis, trè byen, trè byen. Paskè an sé on boug ki trè aksésib, mwen aksésib a tout moun, tu vois. Mwen, an disponib pou moun, an ka palé épi tout moun, épi sa ka pasé byen, sa ka pasé. I ni dé moun ki enmé mwen, ki enmé kolaboré avè mwen, bon, i ni sa ki pa two enmé mwen non plis, épi nou ka fè avè tout moun, ou sav, ki enmé'w, ki pa enmé'w, sa ki enmé'w, tant mieux, sa ki pa enmé'w, tant pis, mé bon, sé on métyé ou ka fè, é konsi sé té, sé on pasyon pou mwen, an ka fè konsi sé té métyé mwen. Alò, ou ka fè playback, mé ou ka fè live osi. An plis ka fè live ki playback. Sétadi, playback, an ka fè playback pétèt on fwa konsa, lè ou vwè ou pa ni posibilité dè pasé dè sèten koté, épi ou ni on albòm a fè dékouvè, ou ka fè playback. Mé mwen, pasyon mwen menm, sé, kouman yo ka di, dada mwen menm, sé le live. Wè. An ki jan ou fè abityé'w adan live-la? Mais il faut dire, sé dépi tou piti, dépi tou piti, jan, ben, mwen abityé, paskè an ka sonjé kè avè lé zanmi di katyé, dè bò kaz an nou, nou té ja ka jwé mizik épi pann. Pann sendou, pann, tout kalité biten. É nou té ka fondé dé enstriman menm, nou té ka kréyé dé enstriman, mé toujou avè pann, avè baril, tousa. Épi, ou sav, nou té ka menm jwé batèm, biten konsa. Épi apré, sa vini, sa pati, an vin an grandi, an vin, menm isi menm déja, an té ni lokazyon dè fè on èkspéryans avè on òkès yo té ka kriyé Sunlight déja. Épi apré, i fo mwen té pati fè sèvis militè mwen, ki fè mwen abandoné, an vin an pati. An jwé avè on trè bon gitaris isi, sé misyé té ja pran mwen anba men a'y, sé Émile Saint-Marc. Sé on boug an mwen ki ka jwé gita trè byen isi. Épi apré, bon, an té oblijé pati pou fè sèvis militè mwen, épi apré, an rèsté anba-la. É an jwenn avè dòt moun ki fè kè nou pati anlè dòt balan, kon nou ka di. Ou té chanté on mòso asi Vyé Zabitan. A, ben, Vyé Zabitan, sé on komin ki anrichan, ki bèl, ki ni onlo biten adan. Épi mwen, Philippe Dilo, Philippe Dilo édé mwen ékri mòso-lasa. Nou, sé si on albòm kè an té fè an solo, é avèk la participation de Philippe Dilo, é la nou ékri mòso-la si Vyé Zabitan, é nou ay chèché tout bèl biten ki té ni Zabitan pou té mèt an valè. É sé té on trè bèl mòso. Trè bèl mòso menm. Apa dè Vyé Zabitan, ni on mòso ki maké mwen, God-la. God-la maké tout moun, en. God-la maké tout moun. God-la sé on... Ében, kon an ka rakonté istwa God-la, sétadi kè mwen sé on boug an ka vwè dé biten kè onlo moun pétèt yo anvi palé, mé yo ka pè palé. Épi, istwa God-la, sé on jou an sòti an répétisyon, an ka rantré a kaz an mwen, é an ka limé télé an mwen, toujou, an toujou ka limé télé an mwen, man détann mwen tibwen apré on répétisyon. É an ka vwè on boug, on animatè, je crois que Ti Botié, é misyé té ka prézanté on émisyon an on chèn, é té ka palé dè dé zobjè kè sé madanm-la ka adisyoné pour le plaisir. Épi ka palé dè god, dè tout sa ki ni adan. Épi an ka di, tiens, mé mi ni on sijé pou mwen fè on mòso. É dè la, an pran stilo an mwen, an koumansé ékri God-la. É apré, dan lannuit menm, en, an aplé Georgie, té pétèt 1 è, 2 zè di maten, an di Georgie Jacquet, mi an on sijé la, dèmen maten an ka pasé vwè'w pou nou pé mèt sa si sipò. Épi sé la nou ékri God-la. Jistèman, ki jan ou ka pé fè konpozé sé mòso-la? Ou èspliké nou pou God-la, mé la ou la konyéla la, ki biten ka enspiré'w, ka ou té pé di konyéla la? Ka an té pé di, machin-la, ou ka vwè la nou yé la, la nou ka fè on bèl ti répòtaj la. An ka vwè ni dé moun, yo la, yo ka vin pran plézi bò lanmè-la. Gadé, ni dé timoun ki ka jwé épi lanmè-la, yo ka voyé wòch an lanmè-la, yo ka kouri yonn dèyè lòt. Mé sa sé dé sijé, ou pé ékri dé trè bèl chanson anlè sa, ou ka ékri dé trè, trè bèl tèks anlè sa. Sé on enspirasyon, sa ka vini'w. Mé pétèt an pé ékri kèk dé fraz anlè'y, épi ou ka mèt sa la, épi ou ka oubliyé sa. Épi apré on jou, ou ka vini, ou kontinyé ékri anlè sa. O nivo dè Oxygène, ki jan ou fè rètwouvé'w adan gwoup-la? Ben, Oxygène, sé mwen é Jocelyn Lambourde ki monté gwoup-la, sétadi nou té ka jwé adan on lòt gwoup. Épi sa té koumansé tounen o vinèg, sétadi ou sav ni toujou dé mizisyen ki ka tibwen jalou, oubyen ki ka touvé kè ou ka tibwen two vit. É mwen sé on boug an pa sipòté kè moun ka palé dèyè do, dakò? Lè ou ni on biten a di mwen, fò'w di mwen douvan mwen an plen tèt, tu vois. Épi an té koumansé tann dé ti pawòl. Épi an di Jocelyn, kòm sé Jocelyn Lambourde ki té mennen mwen, an di, bon, ékout, ou byen janti, ou mennen mwen la, mé an ka pati. An ka pati dan la mézi kè ni dé biten ki pa ka entérésé mwen ankò la. Mé pa kont, ni dé mizisyen adan gwoup-la, okèl an té pé travay avè yo, ki trè entérésan. Si ou vlé, mwen avè'w, nou ka monté on gwoup. Nou ka monté on gwoup, mé sé vou ki ké chèf dòkès, é mwen ké dèyè. I di mwen, dakò, oké. Nou vin, nou pati, nou monté gwoup-la, pa ègzanp, lè lendi, lè samdi, nou té ja ka jwé. Nou té ja ka jwé é nou poko té ni non, nou poko té kréyé on non. É lè ou gadé, on animatris ki ka travay an on radyo anba la, Espace FM, Laura Baudy, i ka di mwen : mais Christian, c'est quoi le nom de ton groupe ? An ka di : mais tu sais, j'ai même pas encore choisi de nom. Mé i ka di mwen : mais il me faut un nom. Alò, an di, é kòm an té ja toujou di kè si an fè on gwoup on jou, an ké ba'y non Oxygène. Alò, an di, ében, ba'y Oxygène. Épi sa pati Oxygène. O débi, nou té ka kriyé nou Oxygène, mé nou pa té sav kè té ni dòt gwoup ki té ka, dé gwoup métro, é notaman on gwoup ayisyen, kè yo té ka kriyé Oxygène. É dikou, apré, nou di, bon, pou nou ay dépozé, fò nou mété on lòt biten dèyè. É kòm dé zil, i ni Gwadloup, Matinik, tousa dan gwoup-la, é menm Île-de-France, alò nou ba'y Oxygène des Îles. Sé la non-la pati. Pandan kè ou isi dan Gwadloup, ou fè rankont a pa mal dè moun. Wi, an fè rankont a pa mal dè moun, an ka rankontré onlo moun touléjou, touléjou, touléjou. Dé moun kè an pa vwè lontan, dé moun kè an pa menm ka atann mwen kè an vwè yo. Wi, wi, touléjou ou ka fè dé rankont. É Ibo Simon? Ibo Simon, a wi, o la la. Ében, Ibo Simon, o la la, sé on moman pou mwen, paskè an ké rakonté istwa an mwen é Ibo Simon. Ibo Simon, Oxygène des Îles ni lachans, an ké ni lachans dè pouvwa akonpanyé Ibo Simon a Pari. Ibo Simon té vin a Pari an konsè, é li avè Gordon Anderson, é sé nou ki té akonpanyé yo. É sa ka fè pétèt 8 an dè sa. É la an vin isi la, é yo envité mwen al chanté an Marigalant, é avè misyé Ibo Simon. É sa ki fè kè nou pasé on moman mèvéyé a Marigalant. A wè, Ibo Simon, sé on boug, sé on nonm, sé on gars puissant, an ka di. On boug puissant menm. A wè. Avèk bokou dè sajès. Oxygène ka akonpanyé onlo artis osi. Oxygène ka akonpanyé onlo artis. Onlo artis di péyi é dè Gwadloup, Matinik, ki ka vin jwé a Pari. É nou ka akonpanyé. Dènyèman, nou fè on trè gwo konsè a Sarcelles, ou nou akonpanyé Alex Catherine, Jacques d'Arbaud, Paulo Albin, ki moun ankò? Jessie Belval, ki dòt ankò ki an ka oubliyé? Anfen, té ni pa mal d'artis kè nou akonpanyé, Patrick Benoît, é sé nou ki akonpanyé yo adan on gran konsè ki té ni apéprè 3-4000 moun. Wè. Dè tout sa nou ja palé la, dè tout èkspéryans a'w, ki pli bon souvni kè ou ni é ki pli mové souvni kè ou ni? Pli bon souvni kè an ni avè Oxygène, ou ka palé mwen, toujou? Pli bon souvni kè an ni avè Oxygène, sé kè i ni on koté an Frans, yo ka kriyé Belle-Île-en-Mer. Belle-Île-en-Mer. É nou té désann la on fwa, yo té envité nou a fè linogirasyon pou fè latravèsé Belle-Île-en-Mer, Marigalant. Épi sa té byen pasé. É boug-la ki té òganizé sa la, i di nou konsa, an ké fè zòt viré adan mwa dè jwiyé, pou zòt vwè ki kantité moun ki ni a Belle-Île-en-Mer. Nou di dakò. Épi boug-la kenbé pawòl-la. É 2 an apré, boug-la envité Oxygène a vini jwé a Belle-Île-en-Mer. Ében, figure-toi, quand on est arrivé là-bas, frère, ou pa vwè moun, ou pa vwè moun, nou fè balans, tout biten, nou ka di, nou ké vwè. Ében, lè nou koumansé jwé, i té ni apéprè 6000 moun anlè plas-la. É nou té pou jwé 2 è, nou jwé dè 8 è d'swa a 2 è di maten. Sé moun-la pa té vlé nou arété. Sa sé on souvnir. É sa ki maké mwen ankò plis, sé ke té ni sèlman twa jandam ka fè lasékirité la, é pa té ni ayen. Tout biten té bèl. Sa sé on souvnir ki maké mwen. É poutan nou ja jwé dé koté, on pakèt koté, mé Belle-Île-en-Mer, sa ka rèsté on bon, bon, bon souvnir. Dé mové souvnir, i ni, hen, dé galè okèl ou ka jwé, les choses ne sont pas respectées. I ni plen, hen, si sé man sité dé mové, i ni dé plen, mé an ka éséyé oubliyé lé mové. Menm si i ni dé mové galè, an ka oubliyé, une fois que nou sur scène, nou ka oubliyé lé mové galè, nou ka patajé le plézi avè piblik-la. Nou tandans a vwè dé zartis ka évoliyé, sé la bèl vi, anfen, entre guillemets, sé la jwa yo ka pòté pou sé moun-la ki ka gadé la. Mé an déwò dè sa, sa pa toujou wòz. Sa pa toujou wòz. An pé di'w ki ni dé koté ke ou ka jwé, okèl ou trè mal resi, sa ou té mandé, sé pa sa ki la. Nou ka pati déja pou sono-la, ou pétèt ka mandé on sono a 30 kilo, lè ou ka rivé, sé pa sa ki la. É ou oblijé fè travay-la, paskè le piblik ja ka déplasé pou'w. É apré, sa ka rantré adan dé biten dè mové souvnir. Bon, mé kon ou ka di'w, nou ka janmen mété on kwa si sa, nou ka gadé ke sa ki bèl. Alò, Christian, ou ni dé album a palé nou. Wi. Ou ni album a égalman Oxygène des Îles. Wè. Alò, palé nou déja dè Oxygène des Îles. Album-la, sa ka palé dè ki biten ègzaktèman? Alò, album-lasa, i fini sòti. I sòti i ni on dizèn dè jou, épi an ka fè Gwadloup dékouvè'y avan, piskè kon an té la, an ka pwofité lopòtinité ke an la pou mété'y sur les ondes, épi fè dé rèpòtaj avè'y. É alò, album Oxygène des Îles, sé dézyèm album Oxygène. La, sé on album ke dé mòso inédi, ki sé nou, 11 tit anlè'y, sétadi 10 plis on mòso ke nou pran dé fwa anlè'y. É sé ke dé konpozisyon nouvo, nou ka palé dè tou. Sé on album dè zouk, déja. É nou ka palé dè tou si album-lasa. Dè lanmou, dè lavi, dè tou. Comme on a l'habitude de le faire. Alò, Pa manyé koko, sé on mòso ke Eddy Négrit ékri. Alò, sé on vwazen ki fè on aksidan. Épi boug-la, i ka twouvé'y adan chèz. É a chak fwa, on vwazin ka vini, épi i ka rantré, i ka pran koko, i ka sèvi on koko. Alò, é yo ka mandé, mé vwazin, mé kisa ou ka rantré pou? I ka di, an ka vini, an ka pran koko, an ka sèvi mwen koko. É dè la, misyé fè on tit anlè sa, pa manyé koko, pa manyé koko a vwazen-la. Ou ja konprann, ou ja konprann. Sé toujou dé bèl tèks, oké, ki ni dé jeux de mots adan. É Eddy Négrit, sa ka fè trè, trè, trè lontan ke nou konnèt, sa ka fè ke 2 an ke i rèjwenn Oxygène. Paskè sé boug an mwen dépi dé zanné, é an té toujou di on jou, ou ké chanté avè mwen adan Oxygène. É bon, il est vrai que nou fè on nétwayaj, i ni 2, 3 zanné dè sa, é i ni dé moun ki pati, é sa ki fè ke Eddy Négrit rèjwenn mwen o nivo di chan. Lésé lavi woulé, sé, bon, ben, sé arété pran tèt an nou avè le quotidien ki néfast. Ben, nou ka lésé lavi woulé, nou ka pran lavi kon i yé, épi nou ka anni viv ti lavi-la, san dramatizé les choses, même si les choses ne vont pas toujours, mais il faut qu'on arrête de se plaindre épi pwofité dè lavi. An sèl fanmi? An sèl fanmi, ben, sé on mòso a Maurice Fleury. Maurice Fleury, ke tout moun konnèt si an radio anba la, Espace FM, é ki ka chanté avè nou. Ében, an sèl fanmi, paske li osi i rétrouvé, i ni 2 an ki rantré avè nou adan Oxygène. É i ka konsidéré Oxygène tèlman kon an fanmi, ke i ékri an mòso anlè sa, Oxygène sé an sèl fanmi. Sa rèd, sé Terry, an bèl tit ke Terry ékri. I ékri sa si an timoun ki ka travèsé an périòd trè, trè, trè difisil. É chanson-lasa, lè ou kouté sa, i ka ba'w la chair de poule. Milady, alò, Milady, sé an déès, sé an fanm ke nou ka mété lafanm an valè. Sé Terry Vrékò ki ékri mòso-la é ki ka chanté. Nou ka mété lafanm an valè, ka mèt lafanm an valè si mòso-lasa. Kijan, bon, ben, kijan lavi-la yé, kijan nou yé, kijan ou yé, kijan dèmen nou ké pran sa, kijan, sa ka anglobé plen biten, kijan, en, kijan ou. Avè lé zartis ki ka chanté, an kijan zòt ka pé fè konpozé sé mòso-la, an kijan zòt ka pé palé dé sijé, ou ké ékri tala, ou ké palé dé tala, an kijan zòt ka fè? Alò, sétadi ke anlè album-lasa, nou mété chak mizisien, nou di yo, zòt anvi èsprimé zòt, èsprimé zòt, épi nou ka mété an mizik. Èsprimé zòt o nivo dé tèks, èsprimé zòt, épi si lé sijé ke zòt ka pwopozé nou ka plè nou, ben nou ka mèt sa an mizik, épi chak moun-la mennen odifis a yo. Et Francky Vrékò, qui est le batteur du groupe, c'est lui qui a programmé tous les morceaux et que après tous les musiciens sont venus jouer de leur instrument sur l'album. Oxygène an nou. Wè, Oxygène an nou, sé lanmou-la ke tout piblik-la ka ban nou la toulèjou, yo ka ban nou oksijèn-la. Oksijèn-la, sé yo ki ka ban nou'y, en, é yo ka ban nou oksijèn-la pou nou pé mété mizik ba yo, épi pou yo pé pran pié a yo. Sé sa Oxygène an nou. Yo ka di prèmié salè a on artis, sé piblik-la. Sé piblik-la, paske nou pa an òkès a lajan. Si ni lajan, nou ké pran lajan. Mé nou, sé, machin prèmié nou, sé nou pa obnubilé par l'argent. Sétadi ke nou ka jwé mizik paske nou enmen mizik. Sé pasion nou. É prèmié salè an nou, sé piblik-la. Sé vré ke la, on piblik vin dansé anlè nou, paske nou sé on òkès de bal, en. Nou sé on òkès de bal, nou ka jwé tout mizik, nou ni on répètwa ki trè varié, dé boléro, dé slow, bigin, mazouka, salsa, é tout kalité mizik ou vlé tann, ou ké trouvé si Oxygène, lè ou vin dansé si Oxygène. Pasion ka fè an pansé a an album. Wi, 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 an album ke Pasion, lalbum Pasion ke an té travay avè Philippe Dilo. An trè bel album ke an ka rimèsié misié Philippe Dilo, té ban mwen bel koutmen anlè album-lasa osi. Pasion, Pasion, wè. Eske sé fasil de ni dé sponsor pou pé sponsorizé sé album-la? Dé sponsor, sa difisil de ni dé sponsor. Apré, ni dé moun ke ou ni dé zafinité avè yo, pa egzanp, ke ni dé restoran ki ba'w on koutmen si on machin. Pa egzanp, mwen vwè, dènié rèpòtaj an mwen ke Guadeloupe Première té vin fè ban mwen, an ni le restaurant Anba Rézen, la Vieux-Habitants, ki té ouvè pòt a'y tou gran ban mwen. Lè an vin vwè madanm-la, man té di ke an ni on rèpòtaj a fè, eske sa ka déranjé'y ke mwen fè sa koté'y? I ouvè pòt a'y tou gran ban mwen. Épi an kontrèpati, mwen mété logo a madanm-lasa dèyè album an mwen. Sé, y a pas histoire d'argent. É dèyè ankò, an ni dot sponsor. Sé an zanmi ki ni on garaj otomobil, ki ka fè, sé garaj Carrosserie Côte Caraïbe. Sé zanmi lékol an mwen, é zanmi an mwen Racon Robert, ki an mété sponsor a'y dèyè, paske lè an vini, i ka ban mwen on vwati, épi i ka di mwen woulé timal. Kijan ou touvé'y? L'association de Monsieur Lantin, hein, JB Lantin, ke JB Lantin sé on boug ki, é Jean-Baptiste Lantin, sé mwen ki JB, JB, sé on boug ki ka démonté'y pou nou, ki ka démonté'y pou Oxygène, ki ka chèché kontra, ki ka fè nou konnet au fin fond de la France, dé koté ke nou pa menm konnet an Frans, i ka mennen nou jwé la. Alò, an ka rimèsié Jean-Baptiste Lantin pou travay-la i ka fè avè Oxygène la. Sé pou sa, logo a'y, an mété'y dèyè la, sé pou rèprézanté le logo de l'association de Monsieur JB. Voilà. Nou té ka palé de kréasion album, eske sa fasil de nos jours? Eske sa fasil de nos jours? Sa pa fasil. Sétadi ke an ké jis di ke nou ka fè on album paske nou enmen sa. Nou enmen sa dans la mesure que, sétadi ou ni dé zèv okel fo ou mété yo si on sipò un jour ou l'autre. Paske sinon sa ka pati dans la nature. Eske nou pé di ke jòdi jou, on album vin kon kat de vizit? Sé on kat de vizit. Sa vini kon kat de vizit. Sétadi ke ou ni dé mòso, ou ka konpozé dé mòso, ében, ou ka fè on album, paske fo on kat de vizit ke lè ou pasé on koté, album an nou, lé vant la nou ké fè, sé dans les concerts. Paske sa vini trè difisil mentnan de vann dé album o nivo déja dé distribitè, il y en a pas beaucoup. Alò, sa ka vini trè difisil de fè dé album. Sé on konba, sé on konba pèrpétièl pou pé vann album. Dènié album an dat a'w, i ni anlè'y Fanm a zanmi a'w. Wi. Sé ki biten egzaktèman? Fanm a zanmi a'w. Dapré ou menm, ka sa ka di Fanm a zanmi a'w? Fanm a zanmi a'w, sé sé boug-la, pa egzanp. Fo pa vwalé lafas. Dé boug, pa egzanp, yo byen avè'w, yo ka manjé a kaz a'w, yo ka prèske dòmi a kaz a'w. Épi lè ou tounen do a'w, sé yo ki ka chichoté an zòrèy a madanm a'w. Yo ka oubliyé a sé moman-la ke yo zanmi avè'w, tu vois. Sé tèlman biten konsa ka fèt, ka répété, ke an té oblijé dénonsé sa, an té oblijé dénonsé sa an an sipò. A, bokit, o, sé on omaj an ka fè, an fèt, paske ou sav bokit, bokit sa toujou egzisté. É il y a quelques années, ke on ka vwè ke bokit fè on éfèrvésans. Tout moun ka fè bokit, toupatou ou pasé sé bokit. Ében, an ka rèmèsyé tout sé moun-la ki ka mété bokit an valè la, en, paske sé bokit sé tan nou, sé ta Gwadloup, sé Gwadloup sa sòti. Alò sé on fason de rèmèsyé tout sé moun-la ki ka fè bokit tou lé jou la, épi ki ka mèt bokit an valè. Ében, ou vwè sé on boug, sé anivèsè a madanm a'y. Madanm a'y di konsa, chéri, pa sòti, rèsté avè mwen oswè-la. Boug-la, non, kòm sé on boug, i ka tripé, tu vois, i ni zanmi pa isi, domino pa la, bèlòt pa la, mèchè. Alò i fè madanm-la vwè ke, yo, sa ou ka di la pa entérésan, bon, an ni zanmi an mwen a vwè, an trip an mwen a fè. Ében, lè i rivé, sa i rivé, i té rivé. Lè i rantré an kaz-la, sa i vwè. Ében, nou di, ou vwè sa i rivé'w? Ah, C'est toi que j'aime, c'est, là, j'écris aussi, quand j'écris, j'écris l'amour, j'écris tout. Alors, C'est toi que j'aime, sé on biten ke nou pa ka di souvan, mé fò sa di défwa, je t'aime. Menm si sé lòm a pasyon-la, ou té ka palé de lanmou osi. Wi, wi, lanmou, sé, pa egzanp, Jean-Albert, sé pa lè ou mò, man di'w konsa, ke an té enmé'w. Sé dè vivan ou pou di on moun ke ou enmé'y, ke ou byen moun-la, tu vois, ke ou ka aprésyé moun-la. Paske souvan, sé lè on moun ja pati, nou ka di, wè, an té byen enmé misyé, mé two ta, ou pa janmen di li dè son vivan. Sé sa. Ki biten ki kalòt a fès? Ou sav ke an sé on boug an toujou ka di, an toujou, en, ka di lé choz. Èske ou rimaké aprézan kijan sé madanm-la ka dansé? Fès dèyè. Dakò, OK. Alò, ben, listwa-la, kalòt a fès, sétadi ke lè madanm-la mété fès a'y dèyè, en, sé sèl biten ou pé fè, sé kalòt a fès, ou ka vwè sé boug-la, sé kalòt yo ka ba sé fès-la, en, sé sa. An vlé mayé, sé, a ben, sé on mòso ki ékri pou on boug ki lontan épi madanm a'y, épi ki désidé jòdla ke i anvi mayé, i di madanm a'y, an nou ay mayé, sé jou-la rivé, an anvi fè'w plézi, nou ka mayé. Nou ka fè nou plézi, nou ka mayé. Ni nonm ki pa nonm. A ben wi, o la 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 la, sa, i ni, a ben, sé jistèman antrè lé fanm a zanmi, i ni nonm ki pa nonm. Sétadi ke dé boug, yo vlé di'w dé biten ke yo pa ka di'w li, yo ka atann lè do a'w tounen, oubyen la, yo ka souri ba'w, é dèyè do a'w, yo ka fè'w ta. Sé tou sa an ka kalifyé sa. Adan lè an ka mèt sa adan pochèt-la, ke dé nonm ki pa nonm. Ipokrit, nonm ki pa nonm, alò. Ipokrit, sé nonm ki pa nonm. Apré lapli, alò, Apré lapli, sé on mòso a Malavoi ke an rèpran, kòm sé on mòso an ka adoré, é an rèpran sa anlè albòm-la, wè. Alò, Ka ou di chè'w la, sé on mòso an ékri, kòm an sé on boug an trè enmé ékri sou lanati. Sé, ou sav ke nou ni lè ben cho a Thomas. Sa, sé on chanson mwen ékri ant on boug ki ka mennen madanm a'y pran on ti ben cho. Apré sa, nou kay La Soufrière, nou kay, an ké mennen'w La Grivelière. Tout sé ti koté touristik-la ke ou pa ka tann moun ka palé dè sa adan dé chanson. Ében, an mèt tout sé koté-lasa an valè anlè mòso-lasa. Sé pou sa an ka di, Ka ou di chè'w la, Ka ou di chè'w la, nou ni dè bèl an péyi-la. Ou ka konsidéré'y kon chè'w la osi, nati-la? Ben wi, ben wi, lanati pou nou sé on doudou, sé on chè, sé sa. Lanati, fò nou pwotéjé sa, kon ou ka pwotéjé nenpòt kwa. Fò nou pwotéjé'y. Sé sous dè vi an nou, sé oksijèn an nou, sé lanati. Fò nou gadé sa. Ki biten ou pa anvi kè i kité'w, Pa kité mwen? Pa kité mwen, sé on mòso ke an rèpran. É ki an fransé, i ka di, "Ne me quitte pas." Ou konnèt mòso-lasa? Ben, sé sa ke mwen ripran an kréyòl. Lendiférans, sé on slow ke zanmi an mwen Lantin, ki ka sòti isit talè-la la, ka chanté, on slow atipikal, ki ka chanté anlè anlè albòm-la. Tu pars osi, sé on slow osi. Sé pou sa mwen di'w ke albòm-la, albòm an mwen la, sa sé on albòm trè kosmopolit. Nou ka pasé di konpa, di zouk, di tou sa, i ka anglobé tout biten, merengue, tou. Ka nou ka fè pou sé timoun-la? Sétadi ke sé on mòso ki ékri, i ni tèlman timoun ki ka soufè dan lé zopito, oubyen ki ka mò, ki ka soufè dan lèmonn, épi ka nou ka fè pou yo? Ka nou ka fè pou yo? Ka nou pé fè ba yo? Ka nou anvi fè pou yo? Alò, sé sa mwen ékri la. Mé ou byen plasé osi pou konnèt timoun malad la. A ben wi, sa, dan lè métyé, an ka travay dan lè milyé ospitalyé, an ka vwè dé malad. Alò, ka nou pé fè ba yo? Ka nou pé pòté pou yo? Lanmou, tout n'est pas l'argent, hein. Ou pé pòté lanmou, ou pé pòté prézans, tou sa, sé sa. Alò, ni dé moman ou ka anvi an moun kouté'w, Manman, papa, kouté mwen. A, Manman, papa, kouté mwen. Alò, Manman, papa, kouté mwen, sé fi an mwen ki ékri mòso-lasa é ki chanté mòso-lasa. É mòso-lasa ka tounen an gwoka. Wè. I té anvi chanté. I di mwen, "Papa, est-ce que je peux chanter sur ton album?" An di, "Wi, fè biten a'w." Ében, timoun-la, i ékri mòso a'y. I ékri mòso a'y. É sa ka tounen adan on ritm dè gwoka. Èské lè ou ka konpozé, ou ka gadé sé tit-la, fò yonn ka suiv, ka sanm, ni an biten, ni an lien adan? Non, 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 pa adan trip-lasa. Sétadi ke la konpozision, fo pa sé mòso-la ka sanm, paske on album, fo album-la trè divèsifié. Paske vou, ou enmé ritm-lasa, si an ba'w anki menm ritm-la, lé 10 la, ou pé ké enmé'y, en. Fo chanjé. On album ni 11, 12, 13 mòso, 14 mòso, fo chanjé sé ritm-la, fo pa mété tout, sa vi pèsonèl an mwen, apré, tout un chacun fait ce qu'il veut de son album. Mé mwen, an ka fè on album, fo sa varié, fo ke lé mòso varié. Kon pa egzanp, lè ou tann on mòso merengue, sa ka enspiré'w di ki biten? Merengue, sé lafèt, sé bien. Jistèman, an ni on mòso merengue. Bokit-la, sé merengue, sé on mòso merengue, sé on mòso ki vivan, on mòso ki cho, sé on mòso, lè ou kouté sa, ou anvi dansé. Èské sé paske ou kotwayé dé moun ki adan milié-lasa osi, ke sa? An kotwayé tout mizisien, an kotwayé mizisien trè mélanjé, mizisien de tout orizon, é tou sa ka apòté on lo édifis, ke lè ou ka konpozé, ou ka anvi mété on ti pwenti de tout un chacun adan konpozision a'w. Lè ou koumansé adan sa, èské jòdijou ou té pansé ke ou té rivé a la ou yé jòdijou? An pa pansé ke lè ou ka koumansé, sétadi ke lè ou ka fè on biten ba'w plézi, sé plézi an mwen, mizik sé plézi an mwen. An koumansé, an té ka jwé mizik, mé an pa janmen koumansé avèk pon anbision ke an té monté on gwoup, ke an té ka dirijé on gwoup jòdla. An monté sa paske mwen té enmé mizik, an té enmé chanté. Déja lè yo té ka mandé mwen métié mwen lè an té piti, an té ka di yo an vlé èt chantè. Alò, ke an pa té sav, si mwen té sav ke milié-a té ni otan galè, an pa té ké di sa. Mé bon, an ka fè sa avèk plézi, sé pa métié mwen, mé an ka fè konsi sé té métié mwen. É Bondié mèsi, dèfwa an rivé jis la, k'an yé la, bon, an pé alé ankò pli lwen, en, mé ke travay-la an ka fè la, an ka fè avèk lanmou. É sé sa ki enpòtan, mwen, moun ki konnèt mwen, é ki ka respekté mwen, épi ke mwen osi ka respekté yo, paske sé dabò, fò ou respekté piblik a'w, pou piblik a'w pé respekté'w. É sé sa ke an ka fè toultan, é an ka mandé tout mizisien Oxygène ke nou toujou respekté le piblik pou le piblik pé respekté nou. Ki biten ke an té ka anvi palé yo poko pozé mwen kòm kestion? Ou pozé mwen on kestion pièj la, paske ni tèlman biten ke an té ka anvi palé ke yo poko pozé mwen kòm kestion. Alò, mwen ké tounen kestion-la. Ka ou anvi pozé mwen kòm kestion? Wi. Ki kestion ke vou anvi pozé mwen, ke ou poko pozé pou on artis? Alò, pozé mwen on kestion. Non, alé, sé le libre choix. Ou ni carte blanche, eksprimé'w la. An ni carte blanche, an té ké tèlman anvi palé de chanjman, pou nou té ka viv avèk plis tolérans, paske an ka pansé ke nou ka viv adan on sistèm de vi ki, sa ka alé two vit ban nou, é ke nou ka fè nenpòt kwa défwa. Ke avan nou komèt dé zak ou dé zak iréparab, ke nou té pran on ti tan pou nou réfléchi, de di ke nou kay fè sa, ki konsékans, ki préjidis ke sa pé mennen pou nou épi pou moun ki ka antouré nou. Wi. Sé sa ki an té ké anvi, ke nou amélioré avan nou fè dé biten. Menm dé biten ke nou ka vwè touléjou, en, pa egzanp, dé vwati, ke sé kon bonmaten an ka kondui, an vwè on transpò komen ki ka doublé mwen, en, é ki anfas dè'y, i ni on ti vwati ka rivé. Mé ou ka mandé'w, èské boug-la ki dèyè vwati-la, dèyè volan-la, èské i réfléchi 30 ségonn ke i pé mèt dé vi an danjé? É sé dé biten kon sa ke an té ka di, ke èské lè nou ni on machin an men nou, nou pa dé toupwisan, fo nou kalmé nou, annou woulé épi sajès. Sé sa. Pa ka di'w kenbé rèd? Kenbé rèd, Albert. Pas sé moli-la ki rèd. Sé sa yo di. Mé, lè ou two rèd, fo ou moli kanmenm. Paske fo pa ou rèsté toujou rèd. Ou pé rèd, rèd adan sa ou ka fè, rèd adan dé sèten pansé. Mé défwa, fo ou moli tibwen. Alò, rèd-la bon, mé fo ou pansé défwa moli osi tibwen. Pou tout piblik-la, ka ou té anvi di yo? Ében, pou tout piblik-la, mwen ké koumansé pa di yo ke mwen enmé yo, dakò? Ke mwen enmé yo. Épi kontinyé ban nou, kontinyé ba Oxygène des Îles fòs-la zòt ka ban nou la. É vini adan konsè an nou la, wè, zòt sav nou ka jwé on koté. Paske sé on moman de konvivialité ke nou ka patajé épi zòt. La, en, vini vwè nou, vini vwè nou, paske nou enmé la zòt la. É sé zòt ki fòs an nou, é sé zòt ki oksijèn an nou.